L'é l'oa che ti â finisci de anâ in gio vestia comme l'urtima di nesci. Ma che ti te mesci, che gh'ò freido! L'é pronto in töa. Oh, e aloa beseugna dâghe unna bòtta. Beseugna che andæ de là perché gh'é unna vixita de un prinçipe. E quante moiñe! Ecco, dai, sciù. O prinçipe da donde o ven? O l'é o prinçipe de Casarsa e de Castiggion. Bon appetito. Maledetti nesci, chi che l'appei pe, ve sei scordæ o pan! Oh. Cöse l'é? Me pâ bròddo d'anghilla à mi. Ghe n'avei de anghille sciù pe Casarsa, voiatri? Scì. E ne mangiæ de belle? 12 à l'anno. Donca uña a-o meise. Perché ti ê tanto interessâ a-e anghille? M'an dito che ti n'æ uña ti ascì, ma ch'a l'é ciù longa de quella de mæ maio.